بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Səlom doydəm bə şımə, çımı əzizə tolışon, boylion, hovon. Ən sıftə bəpe bıznəmon ki, əgər əmə İslam votdəmonsə, əçəy məno əve ki, çı Xıdo bı insoniyo piyə yaşayışi forma. Əgər votdəmonsə əmə mısılmonimon, bı Xıdo inanmış bə kəsimon, əçəy məno, purə məno ıme ki, az rozim dı Xıdo votə har sıxani. Ə Xıdo ki mınış yaratmış ka və bımıno çımısən çok əv zındə çımı xəyri və çımı zərəri. Əv zındəsə, bımıno çımısən çok, çımı xəyri, çımı zərəriyən əv çok zındə. Bı əsasədə inanmış bə kəson bəpe inanmış bıbin. Əçəysə ğeyri inanmış be, əv inanmış be ni həqiqi mənoədə. Isə bımi omeyədə, əgər ujən, əgər mısılmonimon isə, çəy məno əve ki, əmə İslam voteyədə, jıqo bıvotəmon. İslam voteyədə ım, yəni həyat tərzi isə, yəni ımi çanə əhotəş ise. Bəzi ziyalon bıvotəmon, bəzi odəmon bıvotəmon, məsəl üçün, səvodinə odəmon, əvon əgər dünyəvi çərçivədə fikirləşmiş bedəmonsə, de İslami inanmış bə kəsi düşüncə tikə əçəysə genişe. İslam votə ki, illə de dınyo sə bedəni insoni həyat. İnsoni həyat əbədiy, ım dınyo əçəy dünyəvi hissəy. Əgər dünyəvi hissədə fikirləşmiş bedəmonsə, ancaq ım ujən umidə bedə zidd bə İslami düşüncə. Çünki əmə jıqo beşedə ki, nəzər qətdənimon əçəy, çı insoni həyati əqlə tərəfi. Əçəy əbədi tərəfi qətdənimon nəzərdə. Və odəmon əyo çaşmış bedən. Bı əgər umumən geniş diyəkəmonsə, bə insoni yanaşmış be, əbədi qılə məxluq kimi diyəkəmonsə, jıqodən əmə çəmə düşünmüş be dəyiş bəbe. Əmə çı həqiqi İslami votə versiya bıvotəmon, bə insoni təklif kardə yaşayış versiyani düz bəsədə bəşemon. Ne, ancaq dünyəvi çərçivədə bəmandemonsə və bəvotemon ki, ne, ancaq sıxanədə bəvotemon, əmə bə Xıdo inanmış bedəmon, mısılmonimon. Amma bə əməl omeyədə, düşünmüş be tərzi omeyədə, ancaq dünyəvi çərçivədə bəmandemonsə, jıqodən ziddiyyət bə məydon biyəşe. Im ziddiyyət hejo muşkil kimi bəmande, əçəy həllədə hejo deyəndı mübarizə bəkəmon. Bı çımi qorənə, əgər dünyəvi çərçivədə diyəkəmonsə, əmə piyətemon İslami bənomon çı insoni həyati i hissədə. Əçəy mədəniyyəti çoko votdən, ifadə kardən bənomon çı İslami kəno. Əçəy zıvoni piyətemon qılə co hissə kimi bənomon əyən çəvon kəno. Əçəy tarıxi piyətemon çı insoni bənomon əçəy kənoədə jıqo, hejo daima biyəşe bə məydon. İkəs çı mədəniyyəti sıxan bəkay, əy jıqo qəbul bəkay ki, İslami bımi dəxlış ni. İkəs çı zıvoni ki sıxan bəkay, jıqo bəzne ki, İslami anlayışi bımi dəxlış ni. Im səf anlayışe. Kom mənoədə? Bə mənoədə ki, əgər əmə inanmış bedəmonsə, Xıdo əmənış yaratmış ka. Iştən illə merd, illə jenikış yaratmış kasə, çoko Ğıron votdə, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة ثم خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ey insonon, əmə şımənımon, çı ayə həməni tərcümə kardənim, illə merd, illə jen odəmon yaratmış kardə. Çəmə pıə Adəm illən Həvva. Əgər inson i kəsədə yaranmış bəsə, çəğın qədə-qədə başlamış bəsə ve be, Xıdo əmənış yaratmış ka, bəvon ıştə jıqo bə yaşamış bəbeyon. Çı insoni mədəniyyət votdəmon, əçəy zıvon, əçəy tarıx, çımon həmmədə məhvəriyyət insoni ıştəni. Ən məhvər insone, əmon həmmə əçəy ətrafədə cəm bən. Yəni i kəsi peqətəmon Adəmi de Həvva, çəvon avlodon. Im Xıdo bə insoni zıvoni çiçe? Zıvoniyo hukmən bəbe dı kəs lozime ki, dıyəndı munasibəti ifadə karde. Im bı yaradılışədə qılə detalonədə illəni be. İnsonon dıyəndı aydınlaşmış bıbun. Çəğın omən ve bin, be qılə ailə. Çəğın bin ha hovıbu ıştə ailə. Im be ailon dıyəndı arada munasibət, ım həm mədəniyyət bə peyda be, həmən ki siyasət beşe bə məydon. Çəğın bin ailon, tayfon, qəbilon, çəğın bə qəbilon, tayfa birliyi ki, qədə-qədə inson, cəmiyyət yaranmış be, çəğın siyasət beşe bə məydon. Siyasət tikən genişləmiş be, şəkliş başlamış be dəyiş be, tarıxi inkişafədə çəğın ovaştin bə dövlətçilik forma. Siyasət, zıvon, çəğın çı insoni həyati, zamani dumə də mandə, zamani diyə kardedə ım çevrilmiş be tarıx. Jıqo-jıqo çəmə votə istər zıvon bu, istər tarıx bu, istər mədəniyyət bu, başlamış bin geniş be, genişləmiş be, omay beşe bə ımrujnəni səviyyə, ımrujən çımi ətrafədə əmə düşünmüş bedəmon, inson cəmiyyəti fikri mubadilon kardəmon. Bəçi qorənə, məhvəriyyət inson isə, insoniyən Xıdo yaratmış kardə isə, ımon həmmə əçəy çı insoni əsasədə bəpe bımon diyə kay bıbu, insoniyət əsasiyədə. Oy əmindəmon ki, İslam əgər həyat tərzi isə, İslam ımoni bəpe həmməni tənzimləmiş kardə. Yəni İslam çımon kənoədə qılə co bıvotəmon təcrubi, qılə proses ni. Imon həmmə çı İslami anlayışi şəkildə yaşamış be strukturonin, co nin əçəku. Yəni bə İslami alternativ ninəmon. Imon həmmə əslində çı İslami daxildə, har qılə çımon ıştə vırəş saxlayacaq. Imoni həmməni de İslami çəşi bəpe əmə tənzimləmiş bıkəmon. Im həm məntiqi, həm ağli, votəmone ki, çəmə əsas ıme. Çımı sıxan bə odəmone ki, qəbul kardən, əvon Xıdo inanmış bedən və mısılmon kimi ıştəni qəbul kardən. Bə odəmonin. Şımə çı məntiqi sən, qeyri-məntiqi ətrafədə votə bütün dəlilon, əvon ıştə çərçivəşon bəbe, əgər çı sıxani bəpeştə bəbesə tojə fikron, əmə çərçivə nişon bıkəmon, əslində şımə votə alternativ fikron, əvon muəyyən qılə çərçivə fikronin. Və insoni əbədi qılə varlıq kimi diyə kardə kəsi fikron ninəmon. Isə bə şımə porsi omedə, əmə tolışonimon, nimə şiyonimon, nimə sınniyonimon, çünki ve sıxan dəbəkəşe, bəçi qorənə kırtım kay pidə. Çoko kay bəznemon ki, ım bə çəmə birliyi, bə çəmə əloğə təsir nıkəyo. Çımi illə roşıse. Ancaq tolışon nin ki bı şəkildə, ərəbonən nimə, veyni sınni bıvotəmon, kami şiyonin, farson arədən sınni şiyon hısin, bütün milləton arədə ım hıse. Isə sınni şiyəti çiçe, çımi tarıxım ve dıroz dəbəkəşe. İnşallah qədə-qədə əgər porson bıbinsə, bəvon bəqınəmon, toxunmuş bəbemon. Çımi ro çiçe? Çımi ro İronədə İslam inqilobi bəpe ki, qılə təşkilat yaranmış be. Imiyən təşəbbüsi əmə kardəmone. Əgər şımə bə dınyoədə dımi maraqlanmış bıbin, bəvinden ki, bə birliyi, bı fərqi diyə məkəy dıyəndı çoko rəftar bıkəmon, ımi əmə kardəmon, çəmə tərəf həmişə kardə. Muqabil tərəf, muxalif tərəf bımi veyən əhəmiyyət dodəni, çəvonə ıştə səbəbonışon hıse. Əmə votdəmon ki, fərqon ımon ısə hısinəni, əmi əmə kardəmon ni, əmə İronədə yaranmış bı ım təşkilat, Ət-Təqrib Beynəl Məzahibil İslamiyyə, ısə əçəy yol Ayətullah Şeyxil Əraki, və sınni şiə alimon qırdə bən ım təşkilatışon yaranmış kon. Mısılmon məzhəbon arədə bəyəndı nezbe təşkilati. Çımi tərcüməy. Oyo jıqo qılə fikir hıse. Co, ilinə çıxış yoli bəvədəy ki, əmə alimon bıdə dıyəndı ım məsəlon sıxan bıkən, ıştə arədə daima dımi söhbət bıkən. Əmma ım səbəb nıbu ki, əmə ovaştəmon bəyəndı deşmençəti bıkəmon. Bəyəndı müştərək vırınımon sə, əyo ımon muxtəlifə qılonədən, vırınədən, yəndəni üzürli hisob bıkəmon. Əmma bə ümumi insonon aidə. Bə İslam alimon sə bıdə ıştə arada fikron dəvom bıkən, muxtələf nöqtonədə. Bıdə fikir mubadiləsini dəvom bıkən, əmma bə ümumi, ammə votən, bə ümumi, bımi mütəxəssis nıbə odəmon bı məsəlon, ixtilaflı məsəlonədə dıyəndı, yəndəni üzürli hisob bıkən, jıqo votdən. Yəni bə deşmençəti bıdə onovaşto, bıdə bə плоскость, rusi votdən, bəvədə bımandə. Ənə bı adi odəmon ənə bəy bıbu. Çımi yeganə çıxış yolu bımədəy. Muxtəlifliye, ım təbii. Çünki Xıdo əmənış, hətta illə ailədə dı cürə eyni fikirləşmiş bə inson ni bı dınyoədə. Dı jıqo nöqtonədə bəyəndı, bə har tərbiyə, təbliğat bardə bıbu ki, ımi çı dınyo qıvon, çımınku istifadə ımi diriltmiş kay nıznın. Çünki kardəşone, ımru bo çımon həmmə əmə şahidimon. Yəni votem bıdə ki, ım fərq çı tolışon arada ni, bütün dınyo milləton arada ım hıse. Yəni mısılmonon xısusən arada eyni millətədə həm sınniyan hıse, şiiyan hıse, vəhabiyan hıse, sufiyan hıse və co qılonən hısen. Çımi ujən yeganə çıxış yolım ki, çımon har kəs ıştə dəlilonış hıse, əmma dəlilon əsasədə, Ğıruni votə əsasədə həmən ım fikir bə məydon beşe, Ğıruni votə ki, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Əgər düz votdəyonsə, ıştə dəlilon bıənən. Dəlil əsasədə dıyəndı bəbe sıxan bıkəmon, votəmone çoko, har şey bəpe elmi, əqli, məntiqi dəlilon əsasədə bıbuyo. Vəssəlamu əleykum və rəhmətullahi və bərəkatuh.